ଜୁହାର, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ଆମେ ଆସିକି ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ, ଯେନ୍ କହିଥିଲି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ୱିକେଣ୍ଡ ଟ୍ରିପ୍। ଆଉ ବେଶୀ ଲେସରା ଘେସରା ନାଇଁ କରେ, ମୁଇଁ କହି ଦଉଛେ ମୁଇଁ କେନ୍କି ଆଇଛେ ବୋଲିକିନି। ଆପଣମାନେ ଭାବୁଥିବେ ଚଷମା ପିନ୍ଧିକି ଏତ୍କି ଷ୍ଟାଇଲ କଥା କହୁଛୁ ଯେ ଯେନ୍ତା ତୁ US ପଲେଇଛୁ। ମୁଇଁ ପଲେଇ ଆଇଛେ ଇଟା ବୃନ୍ଦାବନ ମୋର୍ ଫ୍ୟାମିଲି ସାଙ୍ଗେ। ଫ୍ୟାମିଲି ବେଲେ ଆମର ମା ଛୁଆ ତିନି ଜଣଙ୍କ ସାଙ୍ଗେ ପଲେଇ ଆଇଛୁ। କାର୍‌କେ ରଖିଦେଲୁ, କାଣା ଯେ କି ମୁଇଁ କହିଲି କାର୍‌କେ ଆମର ରଖିଦିଅ ବୋ, ଆମେ ସେ ଗଲି କନ୍ଦି କିନ୍ଦ୍ରି କିନ୍ଦ୍ରିକିନା ବୋ ନାଇଁ ବୁଲେଇ ପାରୁ। ଆମର କାର୍‌କେ ସୁରକ୍ଷିତ ରଖିକିନା ଆମେ ବାହାରି ପଡଲୁ। ଇଟା କେନ୍କି ଯାଉଛୁ? ବାଙ୍କି ବିହାରୀ ମନ୍ଦିର। ବୃନ୍ଦାବନରେ ଆପଣ ଯଦି ନଏଡାନୁ ବାହାରବେ ବେଲେ ଆଉ କେନ୍ସି ଜାଗାନେ ବି ଆମକୁ ନନଭେଜ ନାଇଁ ମିଲେ। ଏତ୍କି ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର କାହ୍ନାକେ ଦେଖିକିନା ତ ଇଏ ବୁଆ ମତେ ପୁରା ଲୁଦୁ ଗୁଦୁ ଗେଲ କରବାର୍ ଲାଗି ଇଚ୍ଛା ହଉଥିଲା। ଆଉ ସେ ମନ୍ଦିରକେ ଗଲୁ ବେଲେ ପୁରା ମନ ଭିତରେ ଶାନ୍ତି ଲାଗି ଯାଉଥିଲା। ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଏତେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଜନେଇ ପାରବାର୍ କାଣା ମତେ ଲାଗୁଥିଲା ଯେ। ଆଉ ମୁହଁଟା ଦେଖୁନ୍, ବ୍ଲାକ୍ କଲର୍ ତାଙ୍କର ମୁହଁ ହେଇଛେ, ଯେମିତି କୃଷ୍ଣଙ୍କ ଛୁଆ ବେଲର୍ ଆକୃତିକେ ବନା ହେଇକିନା ବାଙ୍କି ବିହାରୀ ମନ୍ଦିରଥି ମୂର୍ତ୍ତି ବନା ହେଇଛେ। ଏତ୍କି ଭିଡ଼ ଯେ ବୁଆ ଗୋ, ଯଦି ପାରବେ ବେଲେ ଆପଣ ହାତୁଥା ପୁରା ଦଉଡ଼ିଥି ବାନ୍ଧି ବୁନ୍ଧାକିନା ନେଇକି ଯିବେ, ନାଇଁ ତ ସେ ବୁଢ଼ା ହଉ, ଧେଡ଼ା ହଉ, ଛୁଆ ହଉ, ସମସ୍ତେ ହଜି ହୁଜା ବସି ପଡବେ। ଇ ଲୋକଟା ସତେ ତାର ମାଇକିନା ବାଗିରି ମତେ ପଛାଡୁ ଧରୁଛେ, ଦେଖ ତ ରେ ବୁଆ। ଆଉ ତାପରେ ଆମେ ପଲେଇ ଆଇଲୁ ଦର୍ଶନ କରିକିନା। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛନ୍ ନା ଲାଲ ଗୋପାଳ। କେତେ ସୁନ୍ଦର ସୁନ୍ଦର ଡ୍ରେସ୍‌ମାନେ ମିଲସି ଯେ ମୁଇଁ ଯାଣା ଯାଣା ନେଇଛେ, ଆପଣମାନଙ୍କୁ ପରେ ଦେଖାମି। ତାରପରେ ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍ ଯେନ୍ତାକିନା ମୁଇଁ ଯେନ୍‌କେ ତ ଯାଏସି ପେଲି ପକାସି, ପୁରା ଖାଇ ପକାଲି ଇଟା। ଆଉ ଘିଅଥି ପୁରା ବନା ହେଇଥିଲା, ଆଉ ଲସି ତ ମଷ୍ଟ ବି ଖାଇବ। ତାରପରେ ଘରକେ ଆସିକିନା ଆମେ ଯେନ୍ ହୋଟେଲଥି ରହୁଥିଲୁ, ହେ ହୋଟେଲଥି ଘର ଖାଇବା ବନା ହଉଥିଲା, ବେଲେ ଇଟା ଆମେ ଅର୍ଡର ଦେଇ ଦେଇଥିଲୁ। କାଣା ଯେ କି ମୋର୍ ଛୁଆ ବି ଟିକେ ବାହାରେ ନାଇଁ ଖାଏ ବେଲେ ଘରେ ଖାଇସି। ଆଉ ଇଟା ମୋର୍ ବାବୁ ଯେ ଛୋଲେ ଭଟୁରେ ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ତ ପୁରା ପାଗଲ ହେଇଯାଏସନ୍। ବେଲେ ରହୁଛେ, କେନ୍ତା ଲାଗଲା ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନେ ଦେଖୁନ୍। ଭଲ୍ ଲାଗଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦଉନ୍। ଆଉ ରାତି 2 ବଜେ ଇଟା ବହୁତ ଜୋର ପବନ ହେଲା ଯେ ମୁଇଁ ଦେଖଲି, ଇଏ ବୁଆ ଆମର୍ କାରକୁରା ଅଛେ ତ ରେ ବୁଆ। ଦେଖଲି, ହଁ ରେ ବୁଆ, ଅଛେ ଅଛେ। ବେଲେ ଇଟା ମୋର୍ ଭିଡ଼ିଓ ଛୋଟ ଭିଡ଼ିଓଟେ ଲାଗଲା, ଲେକିନ୍ ଇଟା ଛୋଟ ଭିଡ଼ିଓ ଲାଗୁଛେ, ଲେକିନ୍ ଏଡିଟିଂ କଲା ବେଲେ ବୁଆ ମୋର୍ ଝାଲ ନାଲ ବାହାରି ପଡୁଛେ।